Lakukan Nabi bahasa. Nah, lamun dengan kepaten selalu kena setan begode sahur ada. Nah, bang kanggo setan ni kena menang kepaten betukaq, betukaq dengan dalam sahur. Lamun ada tuan langsung Nabi berkata, "A'zamallah ajrakum kada pandam cantik betukaq, betukaq." Kadang Asma'i Nabi kata terus ni Asma'i kita belum kita berdua sama kali. Mudahan Asma'i mati mendadak atau mati kurang oke, kurang dosa ya Allah. Karena ciri-ciri yang solah ada kadang jamaq mati. Oke, Nurdin, saya seorang Nabi kurang berhutang, mati dong. Dan mereka akhirnya minum dulu, kurang dosa, ya kalau ada kalbuat sudah mati. Mudah-mudahan yang sambil kan berkeyakinan mudahan nggak kurang dosa, orang kurang nyawa, orang kena haji dengan waktu, orang kena haji. Biasa dalam ya, kami ucap mati di kita kepada musibah dan dulu Nabi dan berikan al-maut ghanimah. Terima hasil al-maut tuhfah dengan dia bungkusan. Bagi demikian ulama Nasrun bin Muhammad As-Samarqandi kan mati tahun 75 dan mati lahir Hijrah. 375 dan mati. Tuan guru, tuan guru, masih murid-murid. Apa yang sakit? Kau patut ngaji. Bayang. Kami jabut ni, kau pernah satu ngaji. Saya nak utang kau 75. Kalau ada 75 Hijrah naik dan bertuah ni. Abot nampak ngaji yang betukaq mengira dalam jam jatuh kami ya. Nah, jawab. Iku di sokor tebeng sendi, lentuk di sokor tebeng lueq, di sahabat tebeng kediq, di sokor tebeng lueq, di mini sahabat tebeng kediq. Ah, gitu. Lamun kediq, ini menyu. Lamun lueq, oh, kakak, pada kediq. Lamun kediq, alhamdulillah. Lamun lueq, aduh. Mana lamun dengan iman, lamun lueq nangis dan kembik, bali pun kita. Maksudnya, kadun-kadun. Lamun kediq, alhamdulillah, kembik, bali pun kita. Nah, gitu, mulai. Mi monyan kepeng, ada pengitan. Ni dah muka dia, ni kena, muka pelit-pelit. Mun apa orang alat ni. Tak ni ke kedue ni. Nung tahun hukum wudu, batandan dia ni nang bat wudu. Malik semut ni dia jauh tai. Mandi begat tapi serantat, itu kabur. Pun kami bilang malam. Ganda. Ketelu, dengan merasa kalau balik ni, misalnya ni, misalnya kita merasa tu, ada sama kembali ke Bodak ni. Betul lah, ni SMP, SMA di Bodak, kalau dia Honda juga, dia, kenapa? Apa, dia, masalah anak yang madrasah, kalau betul, kalau dia Honda, kalau tu kenapa? Jadi beli nak ke si Honda, kelucu. Ni kanggo, itu, hebat. Boleh kena Bodak. Beliau Honda, kalau kami kenapa? Ini Honda, Honda, Bodak. Barang berasa dia lagi. Kemak, oleh kemak. Dulu tu, dulu tu, dah, dah. Dia kena pentak, pentak. Begitu, dua, lima lagi kemak. Hujan dia. Lima, lima, 10 hari. Dia mau tiba kadang-kadang empat, nama. Bilang ni, bilang belah. Dia pada 10, empat, kalau dia kadang-kadang empat. Bina bot ngaji kaden tebeng kediq menyut tebeng lueq men kanggo malik ngaji ni bat di mini dalam dia belajar berasa dia ngaji malik minta dia ampun. Naik kan betukaq jamaq orang sebeng betukaq di dalam air perubahan betukaq di atau fokus mendengar si Asma'i. Kamu serius. Tapi kan dia baru musuhnya lah, yang tertawa sesuatu aja ke baru. Tapi kedua kan, iya main sama Asma'i, dia kubur, main, sepi mu, dia dosa mengalah sama iman, kali mulut. Kelindahan dikit. Jadi, betukaq. Boleh, nama macam-macam. Ini dia. Tunggu di kubur, demak tanaq, malaikat. Boleh malah, Nabi, kan bertanya mati. Kan mati, kan mati. Boleh, kan, malaikat. Ini dia mati. Ini kan, bos, dia, bos. Mau nggak boleh? Demikianlah acara terakhir kalimat takziah. Terima kasih kepada